گھوڑے پر پہلی واری جلے آں، بہنے سائی، واری پچھے جے بیٹھا ساں، اس ویلے چکر بڑے آئے سن، تے پسینہ بھی بڑا آیا سی۔ تے ہن اج پھر جلنے آں۔ تے چیک کرنے آں جی۔ گھوڑے پر بیٹھے تے آئے آں، پر ڈر ہی لگی رہیا۔ کیا فیل کرنے ہو جی؟ فیل کرنے آں، پہاڑاں پر چڑھے ہوئے۔ اس گھوڑے نی تساں مستی تکو، کسا مست ہویا ہے۔ اے گھوڑیاں نا شوق کیسا ہے؟ ماشاءاللہ، بڑا اچھا شوق ہے جی، یہ نواب شوق ہے گھوڑیاں نا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنے۔ تے اس ویلے جے میں کھلتا ہاں، تساں اگر تکو ہے جی، جنگلے وچ کھلتا ہاں۔ اے تساں تکو جی، ہر طرف تساں کی جنگل ہی جنگل نظر آسی اور کسی نظر آسی۔ او پار تساں پھاپا تکو جی، پھاپا ٹریکٹر چاڑھی رہے، پر ٹریکٹر اپر نہیں چڑھی رہیا۔ کافی جگہ انہاں صاف بھی کیتی ہے، پھر بھی ٹریکٹر اپر نہیں چڑھی رہیا، کیاں کہ ٹریکٹر جڑا ہے نا جی، او لوڈ ہویا تے جسلے اپر کھڑنے ٹریکٹر اگوں چان جانا ہے۔ تے باقی اتھا تساں تکنے سو، تساں کی ہر طرف سبزہ ہی سبزہ نظر اچھنا ہوسی اور ککر ہی ککر نظر اچھنے سن۔ اتھا اچھی نا تے پتہ لگنا ہے بندہ جنتا ہی چ آئی گیا، کیونکہ اتھا اساں کی ملنا جی سکون، کوئی شور شرابہ نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ تے باقی تساں تکنے اس ویلے باڑیاں، تے باڑیاں جڑیاں ہیں نا جی، او اس ویلے لین گئیاں۔ تے باڑیاں اس ویلے اگر پیر رکھو نا تے اتھوں کھکھل ہی اڈنی، اور کوئی چیز نہیں اچھنی۔ اس ویلے جا میں کھلتا ہاں جی، اگر گراں نی گل کرو تے او گراں جڑا ہے نا جی، او ہے موڑی۔ موڑی نے مقام پر اس ویلے میں آیا ہاں۔ تے اے پار تساں تکنے سو، تساں کی دو بہت ہی خوبصورت گھوڑے نظر اچھنے ہوسن۔ اک چٹا گھوڑا ہے جی، تے دوسرا او پار تساں تکو ہے بلیک گھوڑا ہے۔ انہاں گھوڑیاں کی اتھا آندا نے، پھرنے ترنے آسے، ماشاءاللہ۔ گھوڑے تو بہت ہی خوبصورت ہے۔ ارسلان چڑھیا ہن گھوڑے پر، چکر کھائی رہیا۔ منہ تو سوہا کٹ کری اڑیا ہے۔ باقی اللہ خیر ہی کرے۔ ڈر لگنا جی۔ ڈر لگنا؟ ہاں۔ تے کس آخیا سی گھوڑے پر چڑھو؟ ریس دیاس، ریس دیاس۔ گھوڑے ہی دبایا ہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تساں تکو گھوڑے نی خوبصورتی، واہ۔ جس گھوڑے نی سواری نہیں کیتی، اس کیسا نی سواری نہیں کیتی ہے۔ اچھا جی، تساں کی کراساں گھوڑے نی سواری؟ نہیں، ماڑے خیالے تساں سٹواسو ہے۔ نہ، نہ۔ تے باقی اس گھوڑے نی تساں مستی تکو ہے، کسا مست ہویا ہے۔ اصل خوبصورتی جڑی ہے نا، جو اسے گھوڑے نی ہے، ماشاءاللہ۔ تے باقی اس نیاں زلفاں تساں تکو ہے، کسے اڑی رہیاں ہواواں وچ۔ ہن میکی موقع لگا جی گھوڑے پر بہنے نا۔ گھوڑے پر پہلی واری جلے آں، بہنے سائی، واری پچھے جے بیٹھا ساں، اس ویلے چکر بڑے آئے سن، تے پسینہ بھی بڑا آیا سی۔ تے ہن اج پھر جلنے آں۔ تے چیک کرنے آں جی۔ پچھے رکھاں، پچھے رکھاں پیر؟ اے تکو جی ماسٹر صاحب بیٹھے ہوئے گھوڑے پر۔ گھوڑے پر بیٹھے تے آئے آں، پر ڈر ہی لگی رہیا۔ کیا فیل کرنے ہو جی؟ فیل کرنے آں پہاڑاں پر چڑھے ہوئے۔ ٹریکٹرے نی سواری لینا پھر ٹھیک ہونی ہے۔ گھوڑے نی نہیں ٹھیک؟ گھوڑے پر ڈر ہی لگنا ہے۔ کیا کرنے ہو جی؟ ظاہر ہے، تساں بہتر بائی سکنے ہو۔ ہاں۔ مکی تے ڈر ہی لگی رہیا۔ اے کتا بھی تساں نال نال ہی ٹرنا۔ کتا بڑا سیانا ہے۔ ہاں، اسی بل نال بوٹی کھا۔ کتا بڑا سیانا ہے۔ اے پڑھیا لکھیا کتا ہے، انگلش بولنا۔ ہاں۔ اے بولنا نہیں، مطلب سمجھنا۔ ہاں۔ جرمن تو نہیں بولنا۔ انگلش، انگلش۔ ہاں، انگلش سمجھنا ہے ساری۔ اسی جگہ چ بات انگلش ہی بولنا بڑا۔ فائنلی اس ویلے میں گھوڑے پروں لتھا ہاں جی بن، چکر بڑے آئی رہے، ٹھینا جلنا آں۔ کہ گھوڑے پر جا میں بیٹھا ہاں، او پہلی واری بیٹھا ہاں، تاں ہن ماڑی مرضی تھوڑا ریسٹ کری گھناں۔ تاں تساں تکنے او پھاپا ہوراں اس ویلے گھوڑا پوڑیا ہوا ہے۔ تاں جیہڑے اصل ہے نا جی مالک گھوڑے نے، او اے ہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے ماسٹر جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک، شکر اللہ پاک نا۔ گھوڑا پوڑیا ہونے؟ جی ہاں، بالکل۔ ادھر اسی کدھر گھنی آئے او باڑیاں وچ اج؟ اے بس جی ویسے شامی ذرا کڈنے ہونے آں باہر، چلو ہوا شوا لگے، نالے چلو لتاں تے ٹھیلیاں ہوئی جانیاں۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، ذرا پھیری تھوڑی کرنے آں باہر۔ اے گھوڑا کوئی دوڑنے والا ہے، ڈانس والا ہے، کیہڑا ہے؟ اے ڈانس والا ہے۔ ڈانس والا ہے؟ جی ہاں، ڈانس والا ہے۔ اوپرلا وی؟ ہاں، او ڈانس والا ہے۔ تے اے فل گھوڑا ہے نا؟ جی ہاں، اے جوان ہے۔ ٹھیک۔ فل گھوڑا ہے۔ کسے پروگرام وچ حصہ گھندا ہے اس کہ نی؟ اے گھندے سے ایک دو جگہ پر، اساں ساڑا دو جگہ پر حصہ گھندا سی۔ ٹھیک ہے۔ تے لیکن جلے اساں آندا ہے نا، تے اساں حالے پڑا چ کو نی بایا کسے جا۔ تے اتھا کیا صورت حال سی؟ چنگا نچنا پیا ہے۔ ٹھیک۔ چنگا ڈانس کرنا گھوڑا۔ تے چوکڑی، چوکڑی کرنا پیا۔ ٹھیک۔ ہاں۔ کتنا عرصہ ہوئی گیا تساں کی گھوڑیاں رکھیاں؟ اے اساں تقریباً کوئی 3 ایک سال پہلے ایک گھوڑا گھندا سا چٹا۔ جی۔ تے او مری گیا سی بیچارہ۔ ٹھیک ہے۔ تے پھر اس نے بعد پھر ہن 3 ایک سال ہوئی گئے، 3 سالاں بعد ہن گھندے نے۔ تے پہلاں او گھندا نکا، تے اس نے بعد پھر اے گھندا۔ اے ساڑے پھپھیر ہے، لالا رزاق، تے اتھے انگلینڈ ہن۔ تے اے انہاں نے بچے گھندا آ ماجد۔ تے کیا عمر ہے اس نی؟ اس نی ہے 5 ایک سال۔ 5 ایک سال عمر ہے۔ جی۔ یعنی کہ فل گھوڑا ہے اس ویلے۔ فل گھوڑا ہے۔ جی۔ تے باقی کیا آخنے، گھوڑیاں نا شوق کیسا ہے؟ ماشاءاللہ بڑا اچھا شوق ہے جی، اے نواب شوق ہے گھوڑیاں نا۔ تے بہت چنگا شوق ہے ماشاءاللہ۔ تے اور لوکاں رکھے ہوئے نے داند شاند، لیکن اے ہے کہ اساں نے اتھے لالا بھی نے، انہاں کی بھی شوق گھوڑیاں نا ہی ہے۔ ٹھیک۔ شروع تو انہیں بچپن تو شوق ہے گھوڑیاں نا۔ تے پھر کونی آہستہ آہستہ کرنے، پھر کونی، پھر پہلاں بھائی اس نے نکا، اے چٹا گھوڑا گھندا سی۔ تے جلے او مریا پھر تھوڑا جہا دل بھجی گیا۔ صرف گھوڑے ہی رکھے نے، اور وی کچھ رکھیا ہونے؟ نہ کونی، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ کتا تے جرمن شیفرڈ۔ جی۔ تے اے بس شوقے نال گھندا ہونا۔ انہاں گھوڑیاں کی کیا خوراک وغیرہ دینی پینی ہے؟ خوراک انہاں کی ہن تے ایہہ دینے پے، عارضی حالے اساں چوکر تے بھوہ دینے آں۔ تے چنے، تے اس نے تو بعد جو دل کرائی نا، تے او دینے آں۔ تے دلاوا وی دینے آں، سوڑھی۔ ہاں، او مکس۔ سردیاں، دلاوا، گرمیاں جی ہوندا۔ ہکئی انہیں خوراک ہونی ہے کہ چینج وغیرہ اس چ نہیں ہونی ہے؟ اے سردیاں چ تھوڑی چینج ہونی ہے۔ تے سردیاں نی او باوے نے بہتر پتہ ہوسی، ہن کیا دینے، مربا شربا دینے نے۔ سردیاں کی چھولے تے چنے ہو گئے۔ مربا۔ شکر ہو، مربا ہو گیا۔ ہاں۔ ہاں۔ گھیو شیو بھی ذرا دینے نے۔ گھیو شیو ہو گیا۔ ذرا گھیو تے ضروری ہے، دیسی گھیو، دیسی ہاں۔ گھیو دینے ہاں۔ میں تکیا سی کہ تساں انہاں گھوڑیاں کی کوئی برش وغیرہ ماری رہے سو، شیمپو لائی تے؟ جی، جی، ہاں۔ اس نی خاص وجہ؟ اے اصل وچ برش تاں مارنا ہے جاداں واسطے۔ تے جاداں سدھیاں ٹھیک رہنیاں نے، انہیں وٹ شٹ نہیں پینے۔ ہٹ! تے اس کی کہنے، برش تاں مارنے ہونے ذرا کہ جاداں سدھیاں ہو جانیاں نے، نہیں تے ویسے وٹ شٹ پئی جانے، تے خراب ہو جانیاں پھر۔ تے گھوڑیاں نا شوق کتنے عرصے سوں تساں پالیا ہوا ہے؟ اے تقریباً ہوئی گئے 5 ایک سال۔ تے پہلی واری گھوڑے پر بیٹھے کدوں سو؟ اے میں بیٹھا ساں تقریباً اج تو کوئی 6 سال پہلے بیٹھا ساں۔ تے کیسا لگا سی؟ چنگا لگا سی جی۔ تے اس نے بعد پھر جڑا نی اپنے الحمدللہ چلو بھیا ہن ادھر باہر لالا ہور۔ جی۔ تے پھر اپنے چائی گھندے تے ہن تے بس اپنے اپر بہنے ہونے۔ مطلب کہ او جا گھوڑے پر تساں بیٹھے او، اس بعد شوق ہی پالی گھندا گھوڑیاں نا۔ بس شوق ہی پالی گھندا پھر۔ ٹھیک ہو گیا جی، ماشاءاللہ تساں تکیا جی انہاں دو خوبصورت اتھا گھوڑے آندے، تے پہاڑی گھوڑا ہے تے کیا دا گھوڑا، تے باقی تساں تکنے او اے کتا۔ تے کتے نی عمر کیا ہے؟ اے کتا ہے کوئی 3 سالاں نا۔ 3 سالاں نا۔ جی، جی۔ اے اجے بچہ ہی لگنا مکی۔ ہاں، پٹھا جیا ہی ہے تقریباً، بڑیاں کتیاں شمار ہونا۔ تے انہاں وانے بڑے خطرناک ہونے کتے۔ جی ہاں، بہت خطرناک ہونے، پر اے ہے کہ سکھانے بڑا۔ سکھانا پڑا نہ تے اے سکھیا ہوا ٹرین ہے۔ ساری انگلش سمجھنا ہے۔ انگلش سمجھنا؟ ہاں، انگلش سمجھنا۔ اپنی نہیں سمجھنا؟ اپنی اس کی جو مرضی ہے بانے رہسو، کچھ نہیں لا۔ یعنی کہ اسی کی بانے واسطے بھی کوئی گورا منگوانا پیسی؟ گورا منگوانا پیسی ادھر باہروں۔ تے گورا ہے تو ہے نا؟ اے سامنے۔ ہے، گورا تے ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر جی، تساں سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے؟ ارسلان۔ ارسلان۔ کدھر آئے ہو اج؟ اے، اساں وی تساں آلی ولاگ شلاگ بنانے آئے ساں۔ اے بھاپا ساڑے نال ولاگ وغیرہ بنانا ہے، اس نواں اک چینل بنایا جی، جس نا نام ہے ارسلان آفیشل۔ تے ماشاءاللہ اچھیاں اچھیاں ویڈیو دیا کرسی، کوشش کریا کرسی، جد ذرا نواں ہے تے جد بندہ نواں ہونا تے سٹارٹنگ مشکل پیش اچھنی ہے۔ ایہی گل ہے۔ تے باقی انہاں آخیا سی اساں کی اچھو، تساں کی گھوڑیاں نی ویڈیو شیڈیو بنوانے ہیں۔ تے بہت شکریہ۔ کوئی تے مسئلہ۔ باقی انہاں نے چینل نا جو لنک ہے جو اساں کی ڈسکرپشن ہی لبسی ہے، تے تساں اتھوں سبسکرائب کرے تے اور انہاں کی سپورٹ فل کرے۔ اس ویلے ساڑے نال چاچا وی موجود ہے جی۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام جی۔ چاچا، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر ہے، تسی سناؤ جی بھائی جان۔ دعا کری رو ہے۔ تمہارے چاچے نا کیا ناں ہے؟ علی شیر ہے۔ کہڑی جگہ سوں؟ ساہیوال۔ ساہیوال؟ ہاں جی۔ بڑے دوروں آئے ہو اتھے؟ جی ہاں۔ تے کیا کری رہے ہو؟ گھوڑیاں نی کرنے آں جی۔ خدمت کرنے ہو؟ ہاں جی، ہاں جی، خدمت گھوڑیاں نی۔ کتنا عرصہ ہوئی گیا تساں خدمتاں کرنیاں گھوڑیاں نیاں؟ کوئی 10، 12 سال ہو گئے۔ 10، 12 سال ہو گئے؟ ہاں جی۔ تے اے گھوڑا کیسا ہے؟ اے گھوڑا نکرا ہے نا۔ ناں ہے تے سلطان ہے۔ سلطان؟ ہاں جی۔ سلطان نا کم کیا ہے؟ چوکڑی کردا جی۔ کیا مطلب؟ اپنی زبانی۔ سادیاں لفظاں ہی بہت ہے۔ جی ہاں، چوکڑی کردا جی، چوکڑی۔ ڈانس کرنا ہے؟ ڈانس کردا جی۔ اچھا، ڈانس دا گھوڑا ہے۔ ہاں جی، ڈانس۔ دوڑدا نہیں ہے؟ نہ، نہیں، دوڑدا نہیں۔ تو باقی اساں تکیا اس گھوڑے نی خدمت جیڑی ہے نا جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوب کری رہے ہو۔ دعا کرو جی اللہ۔ تو باقی چاچا، انہاں گھوڑیاں پر جیڑیاں زلفاں انہاں نیاں، اے زلفاں نہ ہون تاں فیر؟ ہاں جی۔ گھوڑے نی شو بننی ہے؟ ہاں جی، ہاں جی، زلفاں لیا ویکھ۔ ساری شو جیڑی ہے، او زلفاں دی ہے۔ جی، ہاں جی۔ زلفاں جے اگر نہ ہوئن تاں پھر تے شو مڑ شو نہیں بندی جی۔ شو نہیں نہ بندی۔ ہاں جی، ہاں جی، انہاں زلفاں نہ ہوئن تاں مڑ او شوق خوبصورتی نہیں ہونی۔ کیا عمر ہے گھوڑے دی؟ اے جی، سال، ڈیڑھ اک سال دا ہوسی۔ 2 سال والا۔ 2 اک سال والا۔ جوان ہے؟ ہاں، نہیں، بچہ سرا ہے جی۔ اچھا، بچہ ہے۔ ہاں جی، بچہ ہی ہے۔ تے گھوڑا کدوں نا بنسی، کتنی عمر چ؟ ڈیڑھ اک سال ہو گیا تو مڑ پورا 2 لگ جاسی۔ کس عمر پر جاسی ہے تو فل گھوڑا بن جاسی ہے؟ فل بنسی جیسے 5 لگا جی۔ 5 لگسی ہے تے؟ ہاں، پنجواں سال۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ چاچا، باقی اج سنیا سی کہ پیراں ہی بائیاں کوئی نی ہیں، ڈانس والیاں کنگڑیاں۔ او جی، اجے نہیں پائیاں جی۔ اجے سکھانے کوئی نی ہوسی؟ ہاں، میں اجے تے ڈانس، سبق دے رہا استاد نے۔ ٹھیک ہے، او استاد بکھ ہے؟ ہاں جی، استاد وکھ۔ ٹھیک ہو گیا جی، ماشاءاللہ، سن تک ہاں، بہت ہی خوبصورت گھوڑا ہے۔ تو باقی چاچا، اس نے جیڑی اے منہ آ ہی بائیاں لگاماں کہیاں؟ اے ناڑی ہے جی، کڑیا۔ تے اے کیاں بانے؟ اے گھوڑے ڈانس واسطے کرنا، اے نہ ہوئے تو مڑ گھوڑا کھیلدا ہی نہیں نا۔ کھیلدا ہی نہیں؟ ہاں جی۔ اے سی قابو رکھنا، کیا کرنا ہے؟ اس توں قابو رکھنا چاہیدا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہتھ رکھیا نہیں تے چھلے پر تو ڈانس کرسی۔ نہ کرسی تے؟ مڑ نہ کرسی نا ڈانس۔ تے نہ رکھیا تو مڑ نہ کیا کرنا اس دا۔ فیر نس جاسی۔ ہاں جی۔ فائنلی اساں تکنے ہوسو جی، ہلالی ٹرالی جیڑی ہے نا جی، او اوپر آئی گیا، بن اتھا کسی سی ہے، تے ہن اے جیڑی ہے ٹرالی نیچے، اتھا بالیاں شالیاں کی بس نہ، اے شاید تساں پتہ ہی ہے نا، اس ویلے جا سیزن آئی گیا کنکاں، کنکاں ہی ہل شل بس ہوئے، تے فیر ہی کنکاں ہوسن ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ گھوڑے جیڑے ہیں جی، او ہن دوئے کٹھے ہوئی گئے۔ تے اج نی جیڑی ویڈیو ہے اس نے جی، او گھوڑیاں واسطے ہے جی، کنے سو انجوائے کیتی ہوسی ہے، تے گھوڑیاں نا شوق ہے نا جی، او نواباں نا شوق ہے۔ اج اساں وی گھوڑے بیٹھے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا ہے۔ تو باقی پسینہ وغیرہ تو نکلتا ہے، اور ڈر تو ظاہر ہے سی، جب بندہ پہلی باری کوئی کم کرے تو اسی اور ڈر لگنا ہی ہے۔ تو باقی اج باقی سو کے نئے اجازت، اس دوران سانی خدمت، اسی طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ہیں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔